ޑީޕީއެސް ޓެލެކްލާސް. އައްސަލާމް ޢަލައިކުމް. ޑީޕީއެސް ޓެލެކްލާހަށް މަރުޙަބާ. ކިހިނެއްތަ ހުރިހާ ކުދިންގެ ޙާލު؟ އާންޓީ އުއްމީދު ކުރަން ތި ކުދިންގެ ޙާލުވެސް ރަނގަޅުވާނެ ކަމަށް. ކޮންމެ ދުވަހަކުވެސް ކިޔަވަން ފެށުމުގެ ކުރިން ކިޔަމެންނުން ދުޢާއެއް. ހިނގާދޯ އާންޓީއާއެކު ދުޢާ ކިޔާލަން. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما. މާޝާﷲ، ވަރަށް ރަނގަޅު ހުރިހާ ކުދިންވެސް. ދެން ހިނގާ މި ހަފްތާގެ ސޫރަތް ކިޔަވާލަން. މި ހަފްތާ ކިޔަވާލާނީ ސޫރަތުލް ޤުރައިޝް. އަވަހަށް ހިނގާ ސޫރަތުލް ޤުރައިޝް ކިޔާލަން. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش. إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. فليعبدوا رب هذا البيت. الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. صدق الله العظيم. މިހާރު ޤުރައިޝް މި ސޫރަތް ކިޔަވާލާފިންދޯ؟ ވަރަށް ރަނގަޅު ހުރިހާ ކުދިންވެސް. ދެން ހިނގާބަ މިހަފްތާގެ ސުވާލު ބަލާލަން. މިހަފްތާ ކުދިންނަށް ކިޔާލަދޭނީ ސަލާމް ކުރުމާ، ސަލާމް ގޮވުމާ ބެހޭ ގޮތުން. ކޮންމެ ކުއްޖަކުވެސް ވާނެ ގެޔަށް ނުވަތަ ސްކޫލަށް ކޮންމެ ތަނަކަށް ވަނުމުގެ ކުރިން ވެސް ސަލާން ގޮވާ. ފުރަތަމަ މި ކުދިން މަޑުކުރާނީ ދޮރުމަތީގަ ތިން ފަހަރަށް ސަލާން ގޮވާލާފަ، ގޭގެ އެތެރޭގަ ހުންނަ މީހާ ސަލާން ބަލާ ނުގަންނަނީސް، ގޭގެ ތެރެއަށް ވަންނާނެތާ؟ އެއްވެސް ކުއްޖަކު ގޭގެ ތެރެއަކަށް ނުވަންނާނެ. އެހެމަ މިކުދިން ވެސް ވާނެ ގޭގެ އެތެރޭގަ ހުންނަ މީހާ ސަލާން ބަލާގަތީމަ އެ ގޭގަ ވަންނަ. އެހެމަ ކޮންމެ ކުއްޖަކުވެސް ސުކޫލަށްވެސް ނޫނިއްޔާމު ގެޔަށްވެސް ވަނުމުގެ ކުރިން ސަލާން ގޮވާލައްޗޭ. ސަލާން ގޮވުމަކީ އިސްލާމް ދީނުގަ ވަރަށް މުހިއްމު ކަމެއް. ސަލާމް ކުރުމަކީ މާތް ﷲ ފޮނުއްވެވި ހުރިހާ ރަސޫލް ބޭކަލުންނަށްވެސް ކުރެއްވެވި ކަމެއް. އަދި ހުރިހާ މުސްލިމުންވެސް ކުރަން ވާނެ ކަމެއް. ސަލާން ކުރުމަކީ ސުންނަތެއް. ދެން މި ދައްކާލީ މިއަދުގެ ސުވާލު. މީހަކާ ބައްދަލުވާ ހިނދު ބުނާނީ ކީކޭ؟ އައްސަލާމް ޢަލައިކުމް. ޖަވާބުގަ ބުނާނީ ކީކޭ؟ ވަޢަލައިކުމުއްސަލާމް. ގެޔަށް އަދި ކްލާހަށް ވަނުމުގެ ކުރިން ގޮވާލާނީ ކީކޭ؟ އައްސަލާމް ޢަލައިކުމް. ސަލާމުގެ އަޑު އިވުމުން ގޭގަ އަދި ކްލާހުގަ ހުންނަ މީހާ ޖަވާބުގަ ބުނާނީ ކީކޭތަ؟ ވަޢަލައިކުމުއްސަލާމް. ކޮންމެ ކުއްޖަކުވެސް ގެޔަށް އަދި ކްލާހަށް ވަނުމުގެ ކުރިން ތިން ފަހަރު ވާނެ ސަލާން ގޮވާލާ. މިދުވަސްވަރު ސަލާން ކުރުން ރަނގަޅުތަ؟ މިދުވަސްވަރު ސަލާން ކުރުމަކީ އެހާ ރަނގަޅު ކަމެއް ނޫން. މިކުދިން އެނގޭތަ މިދުވަސްވަރު ސަލާން ނުކުރަންވީ ކީއްވެ ކަމެއް؟ ކޮރޯނާ ވައިރަސް ހަލުވި ކަމާއެކު ފެތުރެމުންދާތީވެ. މިދުވަސްވަރު ދެން ސަލާން ކުރާނީ ކޮން ގޮތަކަށް؟ އަނގަބަހުން. ދެން ހިނގާބަ މި ހަފްތާ މިކުދިން ދަސްކޮށްލާނީ އަދި މޮޅު ކުއްޖަކަށް ވާނީ ކޯއްޗެއް ކިޔާލީމަތޯ ބަލާލަން. ކުރާނީ ބާ ޓަވިޔަނި އަކުރު ފާހަގަކުރަން. ބާ ޓަވިޔަނި އަކުރުން ފެށޭ އެއްޗިހި ބުނަން. ބާ ޓަވިޔަނި އަކުރު ބައްޓަމަށް ލިޔަން. މިއަދު ތިކުދިން ކާމިޔާބު ކުއްޖަކަށް ވާނީ ބާ ޓަވިޔަނި އަކުރު ފާހަގަކުރަން އެނގުމުން. ބާ ޓަވިޔަނި އަކުރުން ފެށޭ އެއްޗިހި ބުނަން އެނގުމުން. ބާ ޓަވިޔަނި އަކުރު ބައްޓަމަށް ލިޔަން އެނގުމުން. މިހަފްތާ މިކުދިން ކިޔާލާނީ ތާނަ އަކުރުގެ ބާ ޓަވިޔަނި މި ދެ އަކުރު. ބާ އަދި ޓަވިޔަނި އަކުރުން ފެށޭ އެއްޗިހި ހިނގާބަލަ އާންޓީއާއެކު ކިޔާލަން. މިހާރު މި ދައްކާލީ ބާ ޓަވިޔަނި. ދެން ކިޔާލަދޭނީ ބާ އަކުރުން ފެށޭ އެއްޗިހި ފުރަތަމަ. އާންޓީ ބާ އަކުރުން ފެށޭ އެއްޗިހި ދައްކާލީމަ މިކުދިން ވާނެ ކޮން އެއްޗެއްކަން ބުނެލަދޭން އިނގޭ. މި ކޮން އަކުރަކުން ފެށޭ އެއްޗެއްތަ؟ ވަރަށް ރަނގަޅު. ބާއިން ބުޅާ. މީ ބާ އަކުރުން ފެށޭ އެއްޗެއްތަ؟ ބާއިން ބުޅާ. ބާއިން ބޯޅަ. ބާއިން ބިސް. ވަރަށް ރަނގަޅު. މި ކޮން އަކުރަކުން ފެށޭ އެއްޗެއްތަ؟ ބާ އަކުރުން ދޯ؟ ވަރަށް ރަނގަޅު. ބަރަބޯ. ބާއިން ބަރަބޯ. ދެން ކިޔާލަދޭނީ ޓަވިޔަނި އަކުރުން ފެށޭ އެއްޗިހި. ޓަވިޔަނިން ޓައި. ޓަވިޔަނިން ކޮން އެއްޗެއްތަ؟ ވަރަށް މޮޅު. ޓަވިޔަނިން ޓެންޓު. ޓަވިޔަނިން ޓިނު. ޓަވިޔަނިން ޓުކުރި. ވަރަށް ރަނގަޅު ހުރިހާ ކުދިން. ޓަވިޔަނިން ޓީޝާޓް. ޓަވިޔަނިން ޓީޝާޓް. މިހާރު ބާ ޓަވިޔަނި މި ދެ އަކުރުން ފެށޭ އެއްޗިހި ކިޔާލާފިން ދޯ؟ މިހާރު އާންޓީ ދައްކާލަން މިއުޅެނީ މިކުދިންނަށް މިއަދު ކިޔެވީމެއްނުން ބާ ޓަވިޔަނި މި ދެ އަކުރުގެ ފުރަތަމަ އެކްޓިވިޓީ. މި އެކްޓިވިޓީއަށް އާންޓީ ބޭނުން ކުރަނީ ކުލަ ޖައްސާފަ ހުރި ހަނޑޫ، ދެން ތެރަސް، ބާ ޓަވިޔަނި މި ދެ އަކުރު ލިޔެލާފަ އިން ގަނޑެއް. ދެން މި ބޭނުން ކޮށްލަނީ ބޮކްސެއް. މި ބޮކްސް އާންޓީ މި ބޭނުން ކުރަނީ މި ގަނޑު ކޮލާޖު ހަދަމުން ދާއިރުގަ މި ގަނޑު އޮންނާނީ ބޮކްސްގެ ތެރޭގަ. މިކުދިން މިކަހަލަ ވޯކެއް ގޭގަ ތައްޔާރު ކޮށްލަންޏާމު އޯކޭ، މިކުދިން މަންމަމެން ގެންގުޅޭ ތަބަށް ބޭނުން ކޮށްލިޔަސް ނޫނިއްޔާމު ޓްރޭ ބޭނުން ކޮށްލިޔަސް އެކުއްޖަކު ބޭނުން އެއްޗެއް އެކުއްޖަކު ބޭނުން ކުރާނެ. ފުރަތަމަ އާންޓީ ކޮލާޖު މި ހަދާލަނީ ބާ އަކުރުގަ. ބާ އަކުރުގަ މިއިނީނު ލިޔެލާފަ ކަޅުކުލައިގެ ރޮނގެއް. މި ރޮނގުގެ އެތެރޭގަ މަޑުމަޑުން ކުދިން ތެރަސް އުނގުޅާނެ. ތެރަސް އެހާ ބައިވަރު ކުދިން ނޫނގުޅާނެ އިނގޭ. އަކުރުގަ ވަރަށް މަދުމަދުން ތެރަސްކޮޅެއް އަޅާލާނެ. ތެރަސް އުނގުޅާލާފަ ދެން މިހާރު މިއޮތީ ބާ އަކުރުގަ ތެރަސް އުނގުޅާލާފަ. ދެން އަނެއްކާވެސް ޓަވިޔަނި އަކުރުގަވެސް ތެރަސްކޮޅެއް މި އުނގުޅާލަނީ އިނގޭ. ދެ އަކުރުގެ އެއްކޮށް ފުރަތަމަ އާންޓީ މި ތެރަސް އުނގުޅާލަނީ. އޭގެ ފަހުން ދެން މި އަކުރުގެ ތެރެއަށް ހަނޑޫ އަޅާލަނީ. ވަރަށް މަދުމަދުން ތެރަސްކޮޅެއް މި އަޅާލަނީ. ވަރަށް ރީތިކޮށް އެތެރޭގަ މިކުދިންވެސް ވާނެ އެހާ ބާރަށް ތެރަސް ފުޅި އޮބީމަ ވާނެ ގޮތަކީ ވަރަށް ބައިވަރު ތެރަސް އަންނަ އެހެން މަޑުމަޑުން މިގޮތަށް މިކުދިންވެސް ތެރަސް އުނގުޅާލަން ދަސްކޮށްލާ. ދެން ފުރަތަމަ ބާ އަކުރުގެ މައްޗަށް މިސް މި ހަނޑޫކޮޅު އަޅާލަނީ. ހަނޑޫ އަޅަމުންދާއިރު ބައެއް ހަނޑޫ ކޮޅުކޮޅު ބާގެ ބޭރަށްވެސް އެބަދޭ ދޯ. ފަހުން ހަދާނެ ގޮތަކީ ކޮލާޖު ހަދާ ނިންމާލާފަ ރީތިކޮށް ގަނޑު މައްޗަށް ނަގާލާނީ. އެހެން އާންޓީ މި މީގެ ޓަވިޔަނި އަކުރުގެ މައްޗަށް ހަނޑޫ ފުށްފުށް މި އަޅާލަނީ. މިހާރު މިއޮތީ ހަނޑޫ އަޅާ ނިމިފަ. ދެން ހަދާނެ ގޮތަކީ ކުޑަކޮށް ގަނޑު މައްޗަށް ނަގާލާ. ނަގާލާފަ ގަނޑު ބާއްވާލާނެ. އޭރަށް ރީތިކޮށް އޮންނާ ބާޔާ ޓަވިޔަނި އަކުރުގަ، ބާޔާ ޓަވިޔަނި އަކުރުގަ، އަކުރުގެ ބައްޓަމަށް ކޮލާޖު ހެދިފަ. ބާ އަދި ޓަވިޔަނި މި ދެ އަކުރު މިކުދިން މިހާރު ކޮލާޖެއް ހަދާލާފީމެއްނުން ދޯ؟ ހަނޑޫ ބޭނުން ކޮށްލައިގެން. ދެން ހިނގާބަ މިއަދުގެ ދެވަނަ އެކްޓިވިޓީ މަރިޔާ އާންޓީއާއެކު މިކުދިން ކުރިޔަށް ގެންދާ. މިހާރު އާންޓީ މިކުދިންނަށް ދައްކާލާނަ އަކުރު. ބާ، ޓަވިޔަނި، މި ދެ އަކުރު. އެހެންމަ އެ ދެ އަކުރުން ފެށޭ އެއްޗިހީގަ އާންޓީ ބޮޅުއަޅާލީމަ މިކުދިން ވާނެ ފެށޭ މިސާ ބާ ޓަވިޔަނި، ބާ އަދި ޓަވިޔަނި މި ދެ އަކުރުން ފެށޭ އެއްޗިހީގެ ފޮޓޯގެ ނަން ބުނެލަން. ބުނެލީމަ މަރިޔާ އާންޓީ ބޮޅުއަޅާލާ އިނގޭ. ކޮބާ ބާ އަކުރުން ފެށޭ އެއްޗިހި މިތަނުން ދައްކާލަބަ. އެންމެ ފުރަތަމަ މަރިޔާ އާންޓީ މި ބޮޅުއަޅާލަނީ ބާ އަކުރުން ފެށޭ އެއްޗިހި. އެހެންމަ މިކުދިން ވާނެ ބާ އަކުރުން ފެށޭ އެއްޗިހީގެ ނަން ބުނެލާ. އަޅެ ބުނެލަދީބާ. މަރިޔާ އާންޓީ އޭރުން ބޮޅުއަޅާލާނަން ބާ އަކުރުން ފެށޭ އެއްޗެއް. ވަރަށް މޮޅު މިކުދިން. ބާއިން ބުޅާ. އެހެންމަ ބުޅަލުގަ މަރިޔާ އާންޓީ މި ބޮޅުއަޅާލަނީ. ދެން މީނި ބާ އަކުރުން ފެށޭ އެއްޗެއްތަ؟ ރަނގަޅެއް ނޫންދޯ؟ މީ ހާއިން ފެށޭ އެއްޗެއް. ހާއިން ހެދުން. އެހެންވީމަ މީ ހާ އަކުރުން ފެށޭ އެއްޗެއް. ދެން މި އަތްލެވުނީ ކޮން އަކުރަކުން ފެށޭ އެއްޗެއްތަ؟ ބާ އަކުރަކުން ފެށޭ އެއްޗެއްތަ؟ ރަނގަޅެއް ނޫންދޯ؟ މީ ކާފު އަކުރުން ފެށޭ އެއްޗެއް. ކާފުން ކޮކާ. ދެން މި އަތްލެވުނީ، ވަރަށް ރަނގަޅު، ބާ އަކުރުން ފެށޭ އެއްޗެއްދޯ؟ ބާއިން ބޯޅަ. އެހެންމަ މަރިޔާ އާންޓީ ބޯޅާގަ މި ބޮޅުއަޅާލަނީ. އިނގޭ؟ ވަރަށް ރަނގަޅު މިކުދިން. ދެން މިކުދިން ދައްކާލަބަ ޓަވިޔަނި އަކުރުން ފެށޭ އެއްޗިހި. މީނި ޓަވިޔަނި އަކުރުން ފެށޭ އެއްޗެއްތަ؟ މީ މީމުން ފެށޭ އެއްޗެއް ދޯ؟ މީމުން މަސް. ދެން މަރިޔާ އާންޓީ މި އަތްޖައްސާލަނީ ކޮން އަކުރަކުން ފެށޭ އެއްޗެއް؟ އަވަހަށް ބުނެލާ. ވަރަށް ރަނގަޅު. ޓަވިޔަނިން ޓިނު. އެހެމަ ޓިނުގަ މަރިޔާ އާންޓީ މި ބޮޅު އަޅާލަނީ. ޓަވިޔަނިން ޓިނު. ދެން މީނި ކޮން އަކުރަކުން ފެށޭ އެއްޗެއް؟ ޓަވިޔަނި އަކުރުން ފެށޭ އެއްޗެއްތަ؟ ރަނގަޅެއް ނޫންދޯ؟ މީ ހާ އަކުރުން ފެށޭ އެއްޗެއް. ހާއިން ހިނި. ދެން މި އަތްލެވުނީ، ވަރަށް މޮޅު، މާޝާﷲ. ޓަވިޔަނިން ޓެންޓު. އެހެމަ މިކުދިން ބުނެލީމަ މަރިޔާ އާންޓީ ޓެންޓުގަ މި ބޮޅު އަޅާލަނީ. މިހާރު ބާ އަދި ޓަވިޔަނި މި ދެ އަކުރުން ފެށޭ އެއްޗިހީގަ މިހާރު މަރިޔާ އާންޓީ މި ބޮޅު އަޅާލެވުނީ. ދެން ހިނގާބަ ދޯ ބާ އަދި ޓަވިޔަނި މި ދެ އަކުރުން ފެށޭ އެއްޗިހި ކިޔާލަން. ބާއިން ބުޅާ. ބާއިން ބޯޅަ. ވަރަށް ރަނގަޅު. ދެން މީނި ކޮން އަކުރެއް؟ ޓަވިޔަނި. ދެން ހިނގާބަ ޓަވިޔަނި އަކުރުން ފެށޭ އެއްޗިހި ކިޔާލަން. ޓަވިޔަނިން ޓެންޓު. ޓަވިޔަނިން ޓިނު. މިހާރު ބާ އަދި ޓަވިޔަނި މި ދެ އަކުރުން ފެށޭ އެއްޗިހީގަ ބޮޅު އަޅާލާފީމެއްނު. ދެން ހިނގާބަ މިއަދުގެ ތިންވަނަ އެކްޓިވިޓީ މަރިޔާ އާންޓީއާ އެއްކޮށް މިކުދިން ކުރިޔަށް ގެންދަން. މިކުދިން ވާނެ އަކުރު ދައްކާލަން، ނޫނީ ހަމަ އަކުރު ކިޔާލަން. ކިޔާލީމަ މަރިޔާ އާންޓީ އެ އަކުރެއްގަ ކުލަ ޖައްސާލާނަން. އެހެމަ މިއަދު ކިޔަވާ ދެ އަކުރު މިކުދިން ދައްކާލާނީ ބާ އަދި ޓަވިޔަނި މި ދެ އަކުރު. ދެން ހިނގާބަ މަރިޔާ އާންޓީއާ އެއްކޮށް އެކްޓިވިޓީ ކުރިޔަށް ގެންދަން. ހުރިހާ ކުދިން، ކޮބާތަ މިތަނުން ބާ އަކުރު؟ މީނި ބާ އަކުރުތަ؟ ރަނގަޅެއް ނޫންދޯ؟ ދެން މީނި ބާ އަކުރުތަ؟ މީ ޖަވިޔަނި އަކުރެއްނު. ވަރަށް ރަނގަޅު މިކުދިން، މީނި ބާ އަކުރު ފެނިފަ. ދެން ހިނގާބަ ބާ އަކުރުގަ ދޯ ކުލަ ޖައްސާލަން. މިކުދިން އަކުރުތައް ބުނެދިނީމަ މަރިޔާ އާންޓީ އެ އަކުރެއް އިންނަ ގޮޅިއެއްގަ ކުލަ ޖައްސާލާނެ. އިނގޭ؟ ދެން ހިނގާބަ ދޯ ޓަވިޔަނި އަކުރު ހޯދާލަން. މީނި ޓަވިޔަނި އަކުރުތަ؟ މީ އަނެއްކާސް މި ފެނުނީ ބާ އަކުރެއް ދޯ؟ ދެން ކޮބާތަ ޓަވިޔަނި، ކޮބާ ކޮބާ؟ އާ، މިއޮތީ ޓަވިޔަނި އަކުރު ފެނިފަ. ޓަވިޔަނި އަކުރު ދެން ހިނގާބަ ދޯ ކުލަ ޖައްސާލަން. ދެން ހިނގާބަ އަނެއްކާވެސް ބާ އަކުރު ހޯދާލަން. މީނި ބާ އަކުރެއްތަ؟ ރަނގަޅެއް ނޫންދޯ؟ ކުދިން ބުނެބަ. ވަރަށް ފުރިހަމަ. މީނި ބާ އަކުރު ފެނިފަ. ދެން މަރިޔާ އާންޓީ ބާ އަކުރު ލިޔެލާފަ އިން ގޮޅީގަ މި ކުލަ ޖައްސާލަނީ. ދެން މިކުދިން ބުނެދީބަ ޓަވިޔަނި އަކުރެއް އަނެއްކާވެސް. ހިނގާބަ ޓަވިޔަނި އަކުރު ހޯދާލަން. މީނި ޓަވިޔަނި އަކުރެއްތަ؟ ރަނގަޅެއް ނޫން. މީ ފާފު އަކުރެއް ނޫންދޯ؟ ދެން ކޮބާތަ ޓަވިޔަނި އަކުރު؟ އާ، ވަރަށް ރަނގަޅު. މީނި ޓަވިޔަނި އަކުރު ދޯ؟ ދެން މަރިޔާ އާންޓީ މި ކުލަ ޖައްސާލަން ޓަވިޔަނި އަކުރު އިން ގޮޅި. ދެން މަރިޔާ އާންޓީ މި ފަހަރު ދައްކާލާނެ މިކުދިންނަށް ބާ އަކުރު. އިނގޭ؟ މީނި ބާ. ޓަވިޔަނީގެ ދެމެދުގަ މީނި ބާ އަކުރު. އެހެންވީމަ މި ފަހަރު މަރިޔާ އާންޓީ ބާ އަކުރު އިން ގޮޅީގަ މި ކުލަ ޖައްސާލަނީ. ދެން މިކުދިން ބުނެލަދީބަ ޓަވިޔަނި އަކުރެއް. އަވަހަށް ހޯދާލާ. ޓަވިޔަނި އަކުރެއްތަ؟ ރަނގަޅެއް ނޫންދޯ؟ މީނި ޓަވިޔަނި އަކުރު ފެނިފަ. އެހެންވީމަ މަރިޔާ އާންޓީ ޓަވިޔަނި އަކުރު އިން ގޮޅީގަ މިހާރު މި ކުލަ ޖައްސާލަނީ. ދެން މިކުދިން ދައްކާލަބަ ބާ އަކުރު. މީނި ބާ އަކުރުތަ؟ ނޫނީ މީނި ބާ އަކުރުތަ؟ އާ، ވަރަށް މޮޅު. މީނި ބާ އަކުރެއް ނުންދޯ؟ އެހެންވީމަ އަނެއްކާވެސް ބާ އަކުރު ލިޔެލާފަ އިން ގޮޅީގަ މަރިޔާ އާންޓީ މި ކުލަ ޖައްސާލަނީ. އިނގޭ؟ ދެން މިކުދިން ބުނެލަދީބަ ޓަވިޔަނި އަކުރެއް އަނެއްކާވެސް. އާ، މީނި ޓަވިޔަނި އަކުރު ފެނިފަ. އެހެންވީމަ ޓަވިޔަނި އަކުރުގެ ގޮޅީގަ އާންޓީ މި ކުލަ ޖައްސާލަނީ. ދެން ހިނގާ ދޯ ބާ އަދި ޓަވިޔަނި މި ދެ އަކުރު ގުނާލަން. އާ، މިކުދިން ބުނެލާފައި، އަދި އެބައިން އެ ބާ އަކުރުގަ މަރިޔާ އާންޓީއަށް ކުލަ ނުޖެއްސި. އެހެންވީމަ ގުނާލުމުގެ ކުރިން މަރިޔާ އާންޓީ މި ބާ އަކުރުގަ ކުލަ ޖައްސާލާނެ. ވަރަށް ރަނގަޅު. މިކުދިން ބުނެލާފީމެއް ނުންދޯ ބާ އަކުރެއް އިން ވާހަކަ؟ ދެން ހިނގާ ދޯ ކިތައް ބާ އަކުރުގަތޯ، ކިތައް ޓަވިޔަނި އަކުރުގަތޯ އާންޓީއަށް ކުލަ ޖެއްސުނީ ގުނާލަން. ފުރަތަމަ ގުނާލާނީ ބާ އަކުރުތައް. އެއަށްފަހު ޓަވިޔަނި އަކުރުތައް ގުނާލާނީ. ފުރަތަމަ ގުނާލާނީ ބާ. އެކެއް، ދޭއް، ތިނެއް، ހަތަރެއް، ފަހެއް. ފަސް ބާ އަކުރުގަ ކުލަ ޖައްސާލެވުނީ. ދެން ކިތައް ޓަވިޔަނި އަކުރުގަތޯ ކުލަ ޖައްސާލެވުނީ އަޅެ ހިނގާބަ ގުނާލަން. އެކެއް، ދޭއް، ތިނެއް، ހަތަރެއް. އެހެންވީމަ ހަތަރު ޓަވިޔަނި އަކުރުގަ މަރިޔާ އާންޓީއަށް މި ކުލަ ޖައްސާލެވުނީ. އެހެންވީމަ ބާ އަދި ޓަވިޔަނި މި ދެ އަކުރުގަ މިހާރު ކުލަ ޖައްސާ މި ނިމުނީ. މިހާރު އާންޓީ ބާ އަދި ޓަވިޔަނި މި ދެ އަކުރުގަ ކުލަ ޖައްސާލާފީމެއް ނުންދޯ؟ ދެން ހިނގާ ބާ އަދި ޓަވިޔަނި މި ދެ އަކުރު ލިޔާ ގޮތް ބަލާލަން. މަރިޔާ އާންޓީ ބޯޑުގަ އަކުރު އަޅާލާ ގަޑީގަ މިކުދިން ވާނީ އަކުރު އަޅަނީ ކިހިނެއްތޯ ބަލާފަ އެގޮތަށް ފޮތުގަ ލިޔެލަން. އިނގޭ؟ ކުދިން ބަލައްޗޭ މަރިޔާ އާންޓީ ފުރަތަމަ އަކުރު މި ލިޔެލަނީ ކިހިނެއްތޯ. ފުރަތަމަ މަރިޔާ އާންޓީ މި ލިޔެލަނީ ބާ އަކުރު. ފުރަތަމަ ރޮނގުގެ މެދުގަ މާކަރު މި ޖައްސާލަނީ. ޖައްސާލާފަ ރޮނގުގެ ތިރިން މި ވަށްކޮށްލަނީ ގަޔާ ކައިރިއަށް. ވަށްކޮށްލާފަ ކިހިނެއް މި ހަދަނީ؟ ރޮނގުގެ މަތިން ރޮނގުގެ މެދަށް ކުޑަކޮށް ވަށްކޮށްލަނީ. ކޮން އަކުރެއް އާންޓީ މި ލިޔެލީ؟ ބާ. ދެން ހިނގާބަ ބާ އަކުރުގަ ފިލި ޖަހާލައިގެން ކިޔާލަން. ބާ ބަފިލި، ބަ. ބާ އިބިފިލި، ބި. ބާ އުބުފިލި، ބު. ބާ އެބެފިލި، ބެ. ބަ، ބި، ބު، ބެ. ދެން ހިނގާބަ ޓަވިޔަނި އަކުރު ލިޔާގޮތް ބަލާލަން. ފުރަތަމަ ރޮނގުގެ މެދުގަ އަނެއްކާވެސް މަރިޔާ އާންޓީ މާކަރު މި ޖައްސާލަނީ. ޖައްސާލާފަ ރޮނގުގެ ތިރިން ގަޔާ ކައިރިއަށް މި ވަށްކޮށްލަނީ. ވަށްކޮށްލާފަ ބާ އަކުރު އެޅިހެން ރޮނގުގެ މެދުން މި ވަށްކޮށްލަނީ. ވަށްކޮށްލާފަ ގަޔާ ދުރަށް ކުޑަކޮށް މި ވަށްކޮށްލަނީ. ކޮން އަކުރެއް މި ލިޔެލީ؟ ޓަވިޔަނި އަކުރު. އެހެމަ ދެން ހިނގާބަ ޓަވިޔަނި އަކުރުގެ ފިލި ޖަހައިގެން ކިޔާލަން. ޓަވިޔަނި އަބަފިލި، ޓަ. ޓަވިޔަނި އިބިފިލި، ޓި. ޓަވިޔަނި އުބުފިލި، ޓު. ޓަވިޔަނި އެބެފިލި، ޓެ. ޓަ، ޓި، ޓު، ޓޭ. އެހެމަ އަދި އެއްފަހަރު ހިނގާބަ މަރިޔާ އާންޓީއާ އެކު ފިލި ޖަހައިގެން ބާ އަދި ޓަވިޔަނި އަކުރު ކިޔާލަން. ބަ، ބި، ބު، ބެ. ޓަ، ޓި، ޓު، ޓޭ. ދެން މިހާރު މަރިޔާ އާންޓީ ދައްކާލަން މިއުޅެނީ މިއަދުގެ އެންމެ ފަހު ހަރަކާތް. މި ހަރަކާތަށް މަރިޔާ އާންޓީ ބޭނުންކޮށްލަނީ ތައްޓެއް، ދެން ފުށް އަޅާފަ ހުރި ޓްރޭ. އަދި މި ފުށްތަކުގެ އެތެރޭގަ ހުންނާނެ ފޮތް ކެރެންބޯޑު ފޮތިތަކެއްގަ އަކުރުތަކެއް ލިޔެލާފަ. އެހެމަ އެ އަކުރުތަކުގެ ތެރެއިން އާންޓީ ބަލާނަން ބާ، މިއަދު ކިޔެވީމެއްނު މިކުދިން ބާ އަދި ޓަވިޔަނި މި ދެ އަކުރު. އެހެމަ އެ ދެ އަކުރު ފެނުނީމަ އެތަނުން ބާ އަދި ޓަވިޔަނި އަކުރު ފެނުނީމަ ފުށުގެ ތެރެއިން ނަގާފަ މި ތަށީގެ ތެރެއަށް މި ލަނީ. އެހެމަ މިކުދިން ވާނެ އަކުރު ނެގުނީމަ ބުނަން ބާ އަކުރުތޯ ޓަވިޔަނި އަކުރުތޯ. އެ ދެ އަކުރު ވެއްޖިއްޔާމު މި ތަށީގެ ތެރޭގަ ބާއްވާލާނެ. ކޮބާ؟ މިހާރު އާންޓީ މިއުޅެނީ ބާ ޓަވިޔަނި އަކުރު ހޯދާލަން. ކޮން އަކުރެއް މި ނެގުނީ؟ މިއޮއް ނެގުނީ، މިއޮއް ނެގުނީ. ކޮން އަކުރެއް ބާ؟ މިކުދިން ބުނެލަބާ. ވަރަށް ރަނގަޅު. ކޮން އަކުރެއް މީ؟ ޓަވިޔަނި އަކުރު. އެހެމަ އާންޓީ ޓަވިޔަނި އަކުރު ތަށީގަ މި ބާއްވާލާނީ. އިނގޭ؟ އަނެއްކާވެސް ހިނގާބަ ހޯދާލަން. ޓަވިޔަނި އަދި ބާ އަކުރެއް ފެނޭތޯ؟ އާ، މިއޮއް ފެނުނީ އަކުރެއް. ކޮން އަކުރެއް ބާ؟ ކުދިން ބުނެބާ. މިއަދު ކިޔަވާ އަކުރުތައް މީ. ބާ އަދި ޓަވިޔަނި އަކުރުތައް ރަނގަޅެއް ނޫންދޯ؟ އަނެއްކާވެސް މިއުޅެނީ ބާ އަދި ޓަވިޔަނި އަކުރު ފެނޭތޯ ބަލާލަން. އާ، މިއޮއް ފެނުނީ އަކުރެއް. ކޮން އަކުރެއް ބާ؟ އަވަހަށް ބުނެލަ މިކުދިން. ވަރަށް ރަނގަޅު. ބާ، ބާ އަކުރު ދޯ؟ އެހެމަ ބާ އަކުރު މި ތަށީގެ ތެރޭގަ އާންޓީ މި ބާއްވާލަނީ. އަނެއްކާވެސް ހިނގާބަލަ ބާ އަދި ޓަވިޔަނި އަކުރު ފެނޭތޯ ބަލާލަން. އާ، މިއޮއް ފެނުނީ އަކުރެއް. ކޮން އަކުރެއްތަ؟ ބާ އަކުރު ދޯ؟ އަނެއްކާވެސް މި ފެނުނީ ބާ އަކުރު. ދެން ހިނގާ. ދެން މަރިޔާ އާންޓީ މިހާރު ބާ އަކުރު މި ތަށީގެ ތެރޭގަ މި ބާއްވާލަނީ. އަނެއްކާވެސް ހިނގާބަލަ ބާ އަދި ޓަވިޔަނި އަކުރު ފެނޭތޯ ބަލާލަން. އާ، އަނެއްކާވެސް އަތްލެވިއްޖެ އަކުރެއް ދޯ؟ ކޮން އަކުރެއްތަ؟ ކޮން އަކުރެއް މީ؟ ބާ އަކުރު. ވަރަށް ރަނގަޅު. އެހެމަ އަނެއްކާވެސް އާންޓީ ތަށީގެ ތެރޭގަ ބާ އަކުރު މި ބާއްވާލަނީ. އަނެއްކާވެސް ހިނގާބަލަ ބާ އަދި ޓަވިޔަނި އަކުރު ފެނޭތޯ ބަލާލަން. މިހާރު މި ބަލާލަނީ ބާ ޓަވިޔަނި އަކުރު ފެނޭތޯ. އަނެއްކާވެސް ފެނިއްޖެ އަކުރެއް. ކޮން އަކުރެއް ބާ؟ އަވަހަށް ބުނެލަ މިކުދިން. މިއަދު ކިޔަވާ އަކުރެއްތަ މީ؟ ރަނގަޅެއް ނޫން ދޯ؟ އެހެމަ އަނެއްކާވެސް ބާ އަދި ޓަވިޔަނި އަކުރު ފެނޭތޯ އާންޓީ މި ބަލާލަނީ. އާ، މިއޮއް ފެނުނީ އަކުރު. ކޮން އަކުރެއްތަ؟ ވަރަށް ރަނގަޅު. ޓަވިޔަނި އަކުރު ދޯ؟ އެހެންމަ ޓަވިޔަނި އަކުރު އާންޓީ މި ތަށީގެ ތެރޭގަ މި ބާއްވާލަނީ. ދެން ހިނގާބަ މިހާރު މި ނެގުނީ ބާ އަދި ޓަވިޔަނި ކިތައް އަކުރުތޯ ގުނާލަން. މި ތަށީގެ ތެރޭގަ މި އޮތީ ކިތައް ބާ އަކުރުތަ؟ އެކެއް، ދޭއް، ތިނެއް. ތިން ބާ އަކުރު. ދެން ހިނގާބަ ކިތައް ޓަވިޔަނި އަކުރުތޯ ނެގުނީ ގުނާލަން. އެކެއް، ދޭއް. ދެ ޓަވިޔަނި އަކުރު ދޯ މިހާރު މި ނަގާލެވުނީ. އެހެމަ މި ކުދިން ވެސް ވާނެ މަންމަމެންނާ އެއްކޮށް ގޭގަ ފުށް ބޭނުންކޮށްގެން މިކަހަލަ އެކްޓިވިޓީއެއް ކުރިއަށް ގެންދެވޭތޯ ބަލަން. ވަރަށް މަޖަލެއް ނޫން ދޯ؟ މިއަދުގެ ކްލާސް މި ނިމުނީ. އާންޓީ އުއްމީދުކުރަން މިއަދުގެ ކްލާހުން މިކުދިންނަށް ބާ އަދި ޓަވިޔަނި މި ދެ އަކުރު އަކުރުގެ ބައްޓަމަށް އަކުރު ލިޔެލަން އެނގުނު ކަމަށް. އަދި އަކުރުން ފެށޭ އެއްޗިހި މިކުދިންނަށް ދަސްވި ކަމަށް، ބާ އަދި ޓަވިޔަނި އަކުރުން ފެށޭ އެއްޗިހި މިކުދިންނަށް ދަސްވި ކަމަށް އުއްމީދުކުރަމުން އާ ކްލާހަކާއެކު ބައްދަލުކޮށްލުމުގެ އުއްމީދުގަ ވަކިވެލަން. ވައްސަލާމް އަލައިކުމް. ޑީޕީއެސް ޓެލެކްލާސް.